Phumlingmai, khatdi pabam katam-tam nangsun kengjiu kabammai kamalumai hinatu, Khrista jeng gasu atao khailane. Tingwang ladkeng gasu natu dechiu paokhai bamlo. Thaidao kumwan, chariujiu wathak thiukhaira hajiu kabambo wan, chara riennia, khalamdi khalamdi, atu hungphui tingjiu kabambo wan-ga, nang dechiu Tingwang ladkeng keng bamlo, Tingwang nai dechiu paokhai bamlo. Haibo masanbo Bible haise Tingwang ladkeng-e sai, paladkeng raokhaijiu kabambo kengbo gasu, natu de paokhai bamlo, natu paokhai bamma, nang keng bamma, raokhaijiu kabambo chamlin haise nang kengjiu bamma, achiubosi aliu makum khat pi makum tao khailani-e. Tingwang ladkeng haise aliu saomakjiu kenjiu bamkhe, paladkeng ga saomakjiu mangiu khaijiu bamkhe. Paladkeng, pagu katikhaibo, pagu npui kam majibo, aliu sini-e sai, masanbo Bible ga raokhaijiu kabambo paladkeng makjiu kaky ha-e. Thainai, Ephesamai padum niabo, paren khat ganiu kaiu haise phuira leng kamkhe, kenkhe. Nagu kamaobodung khatdi nuandungga nang hai sai mibo-e. Sibo tinggara, haibo kadihpiri gu lunlung saisuijiu, tinghaiga pangam bamjiu mawangpaomai saisuijiu khatdi tuhoi kadihpiu makmai, nahdungga tatien thiujiu bambo hiuna saisuijiu naliu tadbam niu-e. Aliu mai hinadi simai ruangga, aliu mipum gu masenbo, mipum niu maningbo khatdi tien mibo tienjiu lungkhai mibo-e. Khatdi takimaidungjiu aliu hai palunlung saisuijiu lungpom daorabo maidung mibo-e. Chiudi Tingwang niu pagu chalungsabo gu lungwibo saisui, pagu lungsadibo siniu aliutu lungsa khai-e. Aliugu kamaoboga saijiu bamga Khrista ga aliutu kam maringkhai-e, lungsiat peniu natu ranlubo-e. Khatdi Khrista Jesu ga aliutu paniu jusu nchamkhai-e, khatdi tinggen diga ntao nchamkhai-e. Sise paniu aliutu kungbo jengniu Khrista Jesu ga pagu lungsiat gu matad kam lakbo lungwatse wangkinbo chakin hinaga paniu lenkhai raleng-e. Palamra malumbo gasu lungsiat peniu naliutu ranlubo-e. Sichiujiu haise nangniu makge, Tingwang gu kalen-e. Changam gasu makge, siniu maikhatniudi chaliangra makge. Palamra aliutu hai kawi tien thiura Khrista Jesu ga damkhaibo pagu kandamme. Siga aliu tadra chiujiu Tingwang niu kadinkhai masuang mibo-e. Masanbo ladkeng kenpadboga chiukhai mathiu riga Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiumilo. Nang mai wingkha luni makbo, aronna kamwang tanglakdi kamlubo-e. Ai piumai chiubo wan bamkhai mima. Thadaora akhulamdi Jesu wangjiu support mania hina daobo dukan kadibo kengkhang mide. Sikumbo dukan mutboga nangniu lurabo support khai maduira takhao maksai chara khaibam bamme. Chiudi sibo chara maksai basket se khaibam khennajiu sui-e. I pon kamlubo-e, thin kamlubo-e. Chiubo lungchun saina phungkhai mima. Chiudi tudi sibo support, khoibi, khoibi, kengbi, kengbi, thin kamlabi, benjat lam, thin kamla, benmui lam, chiujiu pon kamlabi, kengbi, kengbi khangba. Khangjiu, khat khoi khang khat kaiku mi, khat khoi khang lam khat kaiku lam mi, chiubo wan. Mainiura, atu phuichin chin bam, ainiura, ai i kamlubo-e, iniu ngamme. Chiubo lungchun phungbo. Mainiu nkha khai bine, chiudi sui-e. Halamra, halam phuang gara, kadihga, kai tingting, kariu, ju kariu tingting kin. Agu, wapum wasi tingting wasai, kala pariu riu kin. Karingting gadi, haipumbo lunlungga, lungbam lubo-e. Hiuna gu ringting gadi, haku haichiujiu lungbam lubo-e. Mainiu natu ngaobam lubo-e, ngao mak bam khatdi sui-e. Ainiudi si bam khatdi sui-e, si mak khatdi sui-e. Tingwang niura, kadampao niura, si hinase, phui bamme, ngao bamme, si bamme. Haibo Bible kenboga nang degu maning padlo, degu maning nuang thiu padlo. John 3 gu 16 gu lad bam maningtao ma. Maksai Eden kareng ga Adam nai Eve racham maningtao ma. Egypt ga Israel maidung khangtu, Jehudi maidung khangtu di maningtao bam khatdi sui. Chiumakjiu, Luke madai ga, Jesu Khrista niu Nazareth ga madu pad mibo, madu lin pad mibo, sidi maningtao khatdi sui-e. Chiujiu hai hina haise Bible racham ma ma. Tingwang niu chalungsa khaijiu rankhai bibo racham. Tuhoi, kengkhai kamibo, Ephesa mai, padum nia gu, paren khat ganiu kariu haisidi, rankhai bibo racham ma. Ngamlak mibo, wathak chiukhai raha kamibo mai situ, rankhai bibo racham. Kasai matu, kam maring khalan bibo racham. Aliu gu ladbam leng, lungsiat penniu natu ranlubo-e. Lungsiat penniu natu ranlubo-e chiuboga phui khe. Haibo Bible pamga pakhang nia bamme, padum khat gase, paren khat ganiu sum, madai ganiu kariu. Khat ganiu sum gase, paronna ranlu lak mibo chamai. Chiumaksai hiupuina ga, sai mibo, saijiu bambo chamai, chiubo si ngao-e. Paren khatga, nagu kamaobodung khatdi, nuandungga nang hai sai mibo-e, chiu-e. Haiga kamaobodung chiu hai, phikem mao mibo, majibo gasu, kamajibo gasu, tadmari mibo. Sijiu, simak khatdi sui-e. Tingwang gu majibo ladriat gasu tadmao mibo, Tingwang gu npui gasu tadmari mibo kachiutu dinbo-e. Chalu tien thiubo kabui khatniu chamiu gi miboga dechiulo. Aliu haise tien mane chiubo tien mibo-e. Ladriat phungken mibo-e, chakhaoniu kareng phungba-e. Aliuniu ladriat gu kareng phungba mibo-e. Haisiniu Tingwang masuangga aliu kamao hai thiu mibo-e. Aliugu kamajibo wakhatnadi ha mibo-e. Delosai, aliuniu pagu chamtan pagu ladriatse phungba mibo-e. Sigasu, haiga nuandung, kamaobodung khatdi nuandung. Nuan chiu haise Tingwang khugasu khaitam khaibo lungchun, Tingwang khugasu kamtam khai mibo, ladkeng khatdi tienkam hina, Tingwang gu ladriat kamba mibo, maksai phungken mibo gasu nuanmai thiu mibo. Kamasanmai, chiusai Tingwang leng khaitam pad khai mimai. Nuanmai, chiusai Tingwang gasu khaitam pad mimai. Masanmai si Tingwang leng, nuanmai siniu Tingwang gasu khaitam pad mibo mai. Chiusai haiga kamaobodungse de kamao bamjiulo. Aliugu Christian thiuboga, tiu maniu, sak maniu, lujiu kang kabuang maksai suide. Tanim pibo, tanim lubo, ra sui-e. Makhang ga maidi, wadu makge. Pa, lungraleng, phiulu bamsai, kamlu bamsai suide. Chiujiu, mangai khaibo kumjiu, waleng chak khai kamakbo kumjiu, lung madi bamme. Tiu maniu sak maniu gu turonna nuan leng lukhaibo di bamme. Tiu maniu sak maniu gu niu sa kachang manuan thiujiu di lukhaijiu bamme. Nuan chiubo ladkeng khatdi paramba sira mangai mibo keng-e. Kabuakge, chiubo gu lukhai niu keng bijiu bamme. Mao mide chiubo ga ronna loikhai mi mi-e. Chiudi nuan chiubo se aliu phuitang makge. Tingwang khugasu aliu dechiujiu diu milo. Tingwang gasu dechiu aliutu khaitam pad milo. Tingwang ky gasu aliu detu dechiu ha taliang pad milo kachiubo se aliu machak makbo wan keng-e. Kabuakbo ngamdi, kabuak makbo ngamdi, Tingwang masuang gara maobo, mao mibo hinase nuan-e. Nuan se kamaobo-e. Makhangga bidi, tiu maniu sak maniu mai bidi, tanim thiubo pibo mai bidi, kachaliang mai bidi, wasao thiu mai bidi, aru siat di mai bidi, maken tiak tan mai bidi, miphui kasa mai bidi, make mai bidi, lungpom kasa mai bidi, manuan kun kunjiu maitu kasa maningmai, khatdi kasa rangmai, maitu kasa thaosimai, kamaobo katikhai mai, pamalan thiu makge. Tingwang masuang gara aliu mai hina hiuna ga kasaibo mai mibo-e. Nuan tienmangmai ha-e chiubo aliu karaibo John padum 1 gu paren 8, 9 ga nakhanai dintao khai mide. Chiujiu haiga phuilujiu paren khatse sai mibo-e. Kamaobo khatdi nuan lu gasu sai mibo-e. Tachun thiuta mibo-e. Nuan jaiga kuangjiu walam sita mibo-e. Mipum gara ringbam lubo-e. Chiudi hiuna gara saibo tu-e. Chiubo masanbo Bible gara raotang bamme, masanbo chiubora ai Liangmai gu Bible ga. Greek chiu maksai Bible raopadbo gara hiuna ga chiubo ha-e, chiudi aliu Liangmai guga raokhai bambose paramba-e, wi-e. Aliu din chali lanne hadi siga Khrista jao makjiu, jao makjiura aliu hai kasaimai tad kabam kumbo-e chiubo-e, hiuna ga sai mibo-e. Chameng phuijiu kabam maidung khang, zombie kasai maidung khang tadjiu kabam mengse ngao bam tala-e. Sikum mibo-e aliuse, mipum thiujiu ringjiu bamme, chiudi hiuna gara aliu sai mibo-e. Nuan jaiga aliu kuangjiu kabam maidung jengga sinia hiuna ga sai mibo-e. Paren 2 ga, sibo tingga ra haibo kadihpiri gu lunlung saisuijiu, tinghaiga pangam bamjiu mawangpao mai saisuijiu, khatdi tuhoi kadinpiu makmai nahdungga tatien thiujiu bambo hiuna saisuijiu naliu tadbam niu-e, chiu-e. Paul niu Ephesa maidung khuga, naliuniu nuan puiga kasabo Satan puise suijiu tadbam niubo-e. Ephesa ga chara cheng katam-tam bambotu malumjiu dinbam talade. Paliutu rankhaira, maksai nkha khaira, chara katam-tamboga mangiu khaijiu lungbam niu-e. Paliu siatlan, pumtan, khatdi ningting gadi bamlubo-e. Chamai naniu macha padbo, maksai makum padbo, katam-tambo racheng gu katikhai, khatdi rathak thiubo jaidi bamlubo-e de. Si hina kasaibo npui-e, paliutu kasaiboga jukhaijiu bamniubo-e. Sibo rachengdung niu paliutu mawangpao kumjiu bangjiu bamniu-e. Haidung haise nde tulo chiusai Satan tu dinbo-e. Satan ngamtu dinjiu bambo-e. Naliu Gentile mai, Ephesa mai, nkengmai, naliu haichiujiu nuan puiga lungbam niubo-e. Paren 3 gara aliu chiu mide. Padum paren 2 ga sira naliu chiu-e, paren 3 ga sira aliu chiu mide. Aliu Jehudi maidi watam suan makge. I Jehudi maipiu Paul di wasuan makge. Gentile mai bidi, Tingwang niu kadalubo jat Jehudi mai bidi kadihpiri gu lunibo, khatdi mipum gu masen masiabo lunlungga lungkam niubo-e. Tingwang masuang ra mai hina nuan mai thiu mibo-e. Aliu mai hina Tingwang gu lungpom daobui siakbo nadung mibo-e. Naluga chakhao ngutbo ga nang dechiulo. Kaluang lung kabammai, lungkhai kamimai, kaluang lungjiu tatien thiujiu kabam maidung khang, chaki chalu thiujiu kabam maidung khang sibam talakge. Naluga chakhao ngutbo tingga, tathun ma, pamun kaliangbo abi heng bai khabam sima, maksai nagan ni ma ponlujiu, ha tadeng kiubo si ngaobam ma. Kaluang lung wangsai, matom wajiu, pami tapbo, pangen thiubo, padang ga tazam phungbo, wajiu ngao-e. Aliudi sikumbo jamse Tingwang masuangga phungwi siak mibo-e. Atie Tingwang lanjiu tathiu ribo wan wanglan bamde. Npiumai kasiara guikhaira jung, jungsiaose niujiu khon silakjiu bamde. Ailuga chakhao ngutbo maksai kareng phungba ngutboga, ainiu kambo kumjiu, aitu damkhaibo piu Tingwang gu lungpomse aidi daowi siak mibo-e. Paren 4 ga phuisai chiudi, palam niabo thiujiu Tingwang lungsiat. Palam karaibo siniu, paronna ranlak mibo chamaina. Palam niabo, Tingwang lungsiat. Haise paren 4 ganiu 10 gu singao-e. Paren 4 haise chiudi, Tingwang niu pagu chalungsaboga lungwibo saisui pagu lungsadibo siniu aliutu lungsa khai-e. Chiudi chiubo ladkeng hai kam maringkhai khatdi kamshat khai rabo ladkeng-e. Haiga aliu paren sumgase, paren khaigase aliu saisuibo mai mibo-e, nuan mai mibo-e, paren madai. Chiudi Tingwang niu pagu chalungsaboga lungwibo saisui pagu lungsadibo siniu aliutu lungsa khai-e. Dejiu kawina sai mirade, chiudi Tingwang niu haiga chalungsabo chiubo haise, ai kamao tien mijiu sajai daobui siakbo, chiudi sibo sajai pikhai makbo situ, haibo chalungsabo chiubo-e. Haiga raokhaibo magu parambase, aliu English di keng krenjiu bamme, English laga mercy chiujiu rao tamkhaijiu bamme. Tingwang gu lungpom kiu khabui siakbo, chiudi kiukhai makbo tu dinbo-e. Pagu chalungsabo haise, pamalan thiu makge. Para chalungsaboga lungwi-e. Pagu lungsadiboga aliutu chalungsa khaijiu kuak khai bi-e. Aliuniu daobui siakbo sajaise pikhai makge. Chiudi sibo sum paren maniu si kengkhe aliugu kamaobodung ga saijiu bamga, Khrista ga aliutu kam maringkhai-e. Lungsiat paniu natu ranlubo-e. Haiga chalariam kanam, lungsiat paniu natu ranlubo-e chiubo haise, sisi chang sikhai rao khalujiu, chiudi paren chania tachat chakiu chiuboga masan ni pipad sune. Lungsiat paniu natu ranlubo-e chiubo haise, paren khatga nang sai mibo-e chiubo ladbamse, saibam niu-e chiubo ladkengse tuhoi paren maniuga khoi wang khalanjiu bamme, thinsu lanjiu bamme. Aliuniu Christian maduilui atai sumga thiujiu bam malui, i nuan jaiga kahakjiu asan siak miboga, i nuan jaiga kahakjiu asan siak miboga, nang tadui kahak khai mibo bamma. Maksai mai kahak khatbam matu nang ngao ma. Tadui kahakbo kachiu haise asuang habo-e. Wathak thiukhaira habo-e. Nkha khairadi kungam lak mibo-e. Atu kha khailo, kha khailo chiu silak mibo-e. Kahak mibo-e. Chiudi alungchun lungsu nkha khaibo tu, nkha khairaleng, chiu maksai tadui gasu paraleng ra karam bamme. Chiudi nkha khailo chiu sita mibo-e. Alung lamsu. Sibo lungchun lungsu. Nkha khaibo tu luni bamme, nkha khaibo si. Chiudi nkha khairaleng ra kukhai sita mibo. Kahakbo kachiu si, sibo chariu si, si sibo-e. Nuan ga aliu chamaina niu kalungbo kachiu haisidi haisi-e. Nuan jai kuangjiu sijiu kuangjiu bammibo tingga, aliu degulo chiubo walam sita kamibo. Aliu chalui ga thiu-e, tasibo lungsiat dejiu-e, akummai tu rankhai, hamibo atu daolande, miktietbo ngaolande. Haiga akummai kachiubo ramma haise degu tulo. English lad ga kathiu maidung ganiu wretch chiubo ladse, ladkeng si ngao sune. Wathak thiukhaira hamibo. Waleng geng tamibo. Pamalan samibo, pamalan pageng hamibo, sibo mai situ, sikumbo mai atu rankhai bi-e, Tingwang lungsiat pianiu chiubo-e. Lungsiat pianiu atu ranlubo-e. Dechiujiu daobui makbo pikhai lan bide. Lungsiat daobui makbo pikhai lan bide. I daobui tamibo-e, chiudi Tingwang gu lungsiat ga, Tingwang gu lungsa khaibose pikhai lan bide. Dechiujiu, paren charuk ga, sichiujiu Khrista Jesu ga, aliutu paniu jusu ncham khailujiu, tinggen diga, ntao ncham khai-e. Tuhoira kalu sira Tingwang khugasu diu mibo-e. Panahmai thiuta, pamai thiuta mibo-e. Tuhoise pamai pithiu khalan mide. Pamai thiura, panahmai thiura buita mibo-e. Chiudi Tingwang lungsiat peng gasuniu, tuhoira pamai pithiu khalan mide. Saibam niubo gasu, Jesu Khrista tu, saibo gasu, jusu khaibo, kam maring khalan mibo kumjiu, aliutudi, hiunaga saijiu bam gasu tuhoira, jusu khalan mide. Hiunaga kam maring khalan mide. Sichiujiu pawang bamga, Jesu nai mawangjiu aliudi bammi sune. Panai ntao nchamcha bam mide. Haisi dechiubo gasulo, delenglo, paren chania tachat, achania gasi phuira-e, sisi paniu, aliutu kungbo jengniu, Khrista Jesu ga pagu lungsiat gu madad kam lakbo lungwatse, wangkinbo chakin hinaga paniu lengkhai raleng-e. Tadmibo ringting leng ronna makge, tuhoi aliu leng ronna makge, chiudi wanglanbo chakin leng di-e. Pagu lungsa khaibo kumjiu, Tingwang gu lungsiat haise, pamalan thiu makge. Chamainiu madadjiu, madad kamlu rabo makge. Raojiu, rao kamlu rabo makge. Aliu Christian madui lui, kai madai sambiu sikiuga thiu-e, Tingwang lungsa dejiu wilo. Chawang taning jaiga, siniu ariak rao padui thiujiu bam tadi. Singnui hina siniu rao patang thiujiu bam tadi, rao kamlu lakge. Chamaina hinaniu raojiu rao bam tadi, karao pamai thiujiu bamdi, rao kamlu lakge. Pagu lungsa khaibo haise, madad kamlu lakge. Luang maliangjiu bamme. Haise paluan khat maksai, chakin khat leng ronna makge. Chakin hina, khatdi chakin hina leng-e. Pagu lungsiat gu madad kam lakbo lungwatse, wangkinbo chakin hinaga paniu lenkhai raleng-e. Chiusai, dechiu pagu chalungsabose, maidung silujiu lutao lu ralo. Haibo, chalungsa haibo racham haise, mai hina khuga paokhaira, aliu miu don-e. Aliu gu ladlui, lulung, khairi khatdi aliu rathoi gasu Khrista gu malan thiu makbo chalungsabo cham haise paokhai-e. Baikha, baikha bamrabo makge. Dekamjiulo, dekamjiu baikha maralo. Paren tachat chakiu, palamra malumbo gasu lungsiat paniu naliutu ranlu mibo-e. Sichiujiu haise nangniu makge, Tingwang gu kalenne. Changam gasu makge, siniu mai khatniudi chaliang mira makge. Nagu juringbo haise Tingwang gu kalenne. Chiusai kalen haisira matha pibo-e. Nagu juringbo haise Tingwang kalenne sai, naleng Tingwang niu matha pikhai bibo-e. Nagu kawiboniu makge, nagu kawiboniu ranlubo makge. Nang juringbo daobo-e, nagu kawiboniu nang natu ranlubo-e chiu ma. Nagu kawiboniu natu juringlubo-e chiu ma. Nagu kawiboniu nang tingtheng karingbo daolune chiu ma. Nagu kawiboniu nang tinggen tadlubo-e chiu ma. Chiusai, kawibose ndelo. Nagu kawibo lulung, khatdi nagu kawibo ngam se ndelo. Thailo kenga, smartphone kawibo maliang miboga, nahmaileng kawibo chiubose dekum matulo. Maigu suang paman kung bijat chiubo simakma. Pagu suang paman kungbo, pakamainiu thin misai pagu sira sa mijiu, wakam kamadi thin dalak mibo kum mi. Nagu kawibose, mailengdi kawibo dama, maileng wibose, naleng kawibo ma. Makhiamra wang aruangboga, maksai wakhat kamra wang aruangboga, khangkhat leng kawibose, khangkhat niu lunibose, mai hina leng kawibo sai, mainiu luni kambo sai, dejiu kawi ralo. Sichiu makbo donjengniu aliu khuga chuncham lakbo wajiu pabambo-e. Chiusai, saoniu haise wi-e, huise sa-e chiujiu dinkhai ralo. Wibo khatdi sabose, saoniu maksai ndeniu madad ralo. Saoniu haise wi-e, huise sa-e chiujiu dinkhai ralo. Mark kariu, kariu tachai, khatdi Luke kariu tachai gu kariu sikiuga, Tingwang ronna ngiu kawibo chiu makma. Mai kaki kawibo bamme chiu ma. Nchang majibo mai khatnadi ha-e chiubo Romai sum gu kariuga liumbo-e. Nagu kawibo nde bamlo, Isaiah riasarok madai gu saroga, aliu mai hina kataniabo phaini kum mibo-e, chiu-e. Sibo tingga kataniabo phaini nde bamlo. Kahanphen mainiu benbo phaini, kahanphen mainiu piubo phaini, npuimai sihiu tadboga thinbo phaini, kami mang mibo phaini, sikumbo-e. Tingwang masuangga wangra buita mibo-e aliu haise. Kataniabo mai thiu mibo-e. Hiunaga aliu kataniabo mai thiu mibo-e. Tingwang masuangga wangdao lak mibo-e. Kawibo si ndelo, kawibo dejiu kamralo. Kawibo niu ranlubo-e sai, kawibo dejiu kamralo. Kawibo kam maga, kasabo di kamsai de chiurabo. Aliu chamaina chiubo saisui, maopad sangjing, maopad sangjing rabo rai. Nakha lungkhai gaptane chiubo makrai. Ring matheng, mao makeng chiubo rai. Chamtan kariuga khatpiu tang maksai de chiurabo. Jesu gu katikhaiga, maipui khattu, npuimai khattu, mikphui sajiu phuikhai misai, mainao kikiu mibo-e chiubo rai. Nasingnapiutu, nang chalungsa si maksai, maitu chamaitu gibo mai nai nchambo-e chiu mibo rai. De chiurabo. Nanao maksai, nakinaju thiujiu, khat thiuboga, khatga kamwang tanglak mibo rai. Chagan chiu wi-e, chiu wi jutjutjiu, achun wi jutjut ne chiubo makrai. Nanah leng chakha pipi chami chiuni, chami pipi maruizan chiuni, maruizan chiubi maruibum chiuni. Smartphone kawibose pakak khat leng nai-e. Dedao niu puide chiuralo. Kasaibo, sai makthen, pamalan thiu lakge. Kawibo dejiu kamlu sai suide, nang tingtheng karingbo daomide chiuralo. Changlak tanglak maitu nkha khai sai, tazai pikhai sai, charaky kiu makeng sai, kalumri makeng sai, chara leng chiujiu nagu pipad makeng sai, mara thiuniu matu phuikhai sai, maitu kasa kam maksai, chiu maniu samniu maksai, mainaoki kiu maksai, katam tambo kawi ngamkam sai, Tingwang pachun wine chiu ma. Pharisee maidi, khatdi tacheng tajai katipao maidi sichiu maning-e. Kakheng thiu makeng sai, Bible ken makeng sai, Bible si makeng sai chiubo. Chiudi sisiniu tingtheng karingbo nang daorabo makge. Khaorui kamshat khaijiu pamalan thiulak mibo-e. Kawi ngamse kambamdi bui ta mibo-e. Sisi gapde Tingwang Khrista ga aliuleng kamkhai bibo. Panahpiu Jesu Khrista tu pikhai bibo, katathuibo ratha. Palon khatga mai hinaleng khatdi tingtheng leng thiukhai mibo ratha. Calvary luangga singchaiga maseng khai mibo ratha. Nagu kawibo niu makge, Khrista jai peniu-e, haisi pagu lungsiat. Nang juringbo daolubo hai, nagu kawibo khatdi nagu kawibo ngamniu-e chiu ma. Chiusai, nang degu kawibo kamkhai mibo bamlo. Nagu kawibose degalo. Nagu kangambo de bamlo. Nangniu kasabo kamkhai mibodi bam ma. Chamaina thiubo sai suijiu, nagu pumtan de katang bamlo. Naringting de theng bamlo. Nagu kawi ngamniu rankhaira matan bam khama. Naringtingtu nangniu kakum lune chiu ma. Chiu makge, paren tachat chakiuga aliu ngao-e, palamra malumbo gasu lungsiat peniu naliutu ranlu mibo-e. Sichiujiu haise nangniu makge, Tingwang gu kalen-e. Changam gasu makge, siniu maikhatniudi chaliangra makge. Sibo sum Tingwang tu thuon khe. Paren kariu haisira wanglanbo ninai ni phuidu khe. Tingwang gu ladkeng gasu din chani padboga, chiukhai mathiu riga, Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiumilo, pagu lungsiatga aliu mangiu khaijiu bam khe.